Fakaalofa lahi atu ke he afiafi nei, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Fakamua, pehē e Lilifu Palemia Dalton Tagelagi, ko e gahua pauaki ni he Fakatufono, ke liuaki mai e tau tagata ha tautolu, ne nonofo fakatali mai i Okalana. Kua amanaki ai ke liliu mai ai he vakalele fakamua, he aho 18 he mahina nei. Ko e tau tauteaga nei, kua fifili ki ai he Fono Ikipule, mai he tau hatakiaga he tau pulotu he faahi malolō tino ha Niue mo Niu Silani, ti pihia foki e ekekafo ko Dr Colin Tukuitonga. Ha i ai e fakafekauaga he Fakatufono ke liuaki mai e tau tagata ha tautolu, ai maeke ka ha ke taofi atu ke he tau motu ko. Ka ko e ha i ai e tau fakatutala fakalaulahi he tau faahi malolō tino ne ua, lagomatai foki e pulotu ha tautolu ko Colin, ti kua ha i ai e fifiliaga ke kamata he aho 18. Ko e vakalele fakamua ia ka ha, ka liuaki mai ai e 20, po ke hake ke 20 e numela he tau tagata. Mo e maeke foki ni, mo e mena fahia e tau tagata leveki ha tautolu, faahi malolō tino, ti pihia foki ni ke he faahi leoleo ke mahani he tau puipui. Talahau foki e Palemia to fai hikiaga ke he tau magaaho nei, ke lata mo e tau pasese ka liliu mai ke he motu. Tau onoonoaga ia ha ko e mailoga fai ekekafo, fai nosi foki he nonofo oti ka ha he lautolu ne fakatali ke o mai, ti ke fakaaoga, fakamatala pihia. Ka e ua o ha tautolu a tau faoa hinei ke sivi atu a lautolu tuga fa mahani. Ko e lali he tauteaga nei, ke ua tata ha tagata ha tautolu he motu ki a lautolu ne o mai he fenoga nei, ti ha i ai foki e tau puhala ne kua taute, mo e amanaki ke fakamooli ke he tau tapitua, tuga ni a ko ma lautolu ne ke seke, ha ko ia foki e Chief of Police, ne ke fakaholo ne lautolu, tau faga mena pihia, puipui fakalahi e tau ofisa mo e Fakatufono, ke he tauteaga fakamua nei, ti ka eke ni mo ia ka ha, kua kitia he o e hala, to maeke mo ia foki ke uniuni hake e numela. Tutala ai foki mo e taha he tau pasese nei ne fakatali ke liliu mai ke he motu, ko e Ekepule Motu, ko e Lilifu ko O'Love Jacobsen. Mo e pehē mai a ia, kua lata ke fai matutakiaga mo lautolu, ke iloa e lautolu e tau mena tutupu, mo e tau fifiliaga he Fakatufono. Manako ke pehē atu ka ha ke he tau takitaki ha tautolu, taha mena mitaki. E, ke fakailoa mai tumau ka ha he tau faahi tapu. Ke pehē tau matakainaga Niue, ai fakailoa mai ka ha he tau takitaki, ka e fakailoa mai he tau tagata gahua. Ke pehē, ha e tuaga ha tautolu he faahi tapu nei, e, ti talahau ni ka ha falu tau tala, e, pehē nei a ka ha, just to keep us posted, e, ha mautolu a nonofo hinei, nonofo noa a mautolu ka ha he tutakale, ai ogoogo noa, ai moua mai ha fakailoaaga, tohi atu falu tohi ka ha ke he tau fakailoaaga, ha ko e tau tutūaga he tau gahua. Ti tohi atu ha kua tohi, ke o tatai mo e matafakatufono ne toka i loto he tohi fakavē, ne ke hake atu au, ti ui e tau takitaki ki a au, ko e ti fai gahua a koe ma Lilifu. Ha ko e matutaki ma koe ke talahau pehē, tau e fanoaga hau. Ti muitua lahi au ke he tau fakailoaaga ia ka e fa tote lahi e tau tala ne moua mai he motu. Ke moua mai noa ni ka ha ke he tau pasese ne nonofo hinei fakatalitali ke liliu atu. Ka e mitaki e fifiliaga na he ha kua kitia he Fakatufono, ke he puhala ka o mai e tau tagata, ko e o mai ni ka ha ko e tau tagata o mai pauaki ha ko e tau fekau mahuiga. Ai ti o mai ka ha ko e tau tagata o mai ke evaeva. Ka ko e tama vala tote ia ni ke manatu ke fakailoa mai ka ha, ke maeke a mautolu ke plan ahead, fakatokatoka ha mautolu foki ni ka ha tau kitiaaga he tau mena kua lata e mautolu ke taute. Ka e mua atu ni ke fanogonogo e tau tagata ke he tau fakatokaaga he tautolu a Fakatufono. Ko e tokofā e Ekepule i New Zealand he tau magaaho nei, ko e Lilifu ko Jacobsen, ko e tau Lilifu ko Pokotoa Sipeli, Richard Hipa, mo Stan Kalauni. Kua fifili ai mo e talia he Fono Ikipule e taha tagata Niue, nofo ki Peritania, ko e ekekafo ko Dean Rex, ke eke mo gutu vagahau ha Niue ke ta atu e tau manatu ha Niue mo e Palemia ke he fonoaga he tau takitaki he tau kautū he lalolagi he mahina foou. Ne fakailoa ai he Palemia ke he Fono Ekepule he faahi tapu kua mole e fifiliaga he Fono Ikipule ke eke taha he tau tagata Niue nofo atu ki Peritania mo hukui a Niue ke he fonoaga lahi ke he motu ko Scotland he mahina Novema. COP26 nei ke lata ai mo e tau hikihikiaga he matagi. Ti kua fakailoa fakalaulahi foki e lautolu ne host, e ia e Prime Minister ko Boris Johnson, to nākai fai tutala faka computer, Zoom, po ke virtual, ko e tau fakatutala ni fakatagata ke he motu ia. Ti loga tau mena ne kumikumi ki ai, mo e tau lagomatai ne fa taute fakamua. Ti mailoga ai foki nā taha e matakainaga ha tautolu, ne nofo ki London, ko Dr Dean Rex, mo e puhala atu ki a ia ko e fēfē a ia ke lata ai mo e lagomataiaga ma Niue ke he fonoaga ia ki Glasgow, ko Manhattan, ka ha ia. Ko e kakano uho ke he tau mena nei he mahuiga ke tuga pē kua fakamau a Niue, kua hoko tino po ke hoko fakatagata a Niue ke he tau fakatutalaaga nei. Ti fiafia ha kua talia e ia mo e fakatutala e Fono Ikipule, ti kua taute ia ke fakalataha atu ke he tau fono nei, ke tui he higoa ha Niue. Pehē foki e Palemia, ko e taha amanakiaga he Fakatufono, ke fakalaulahi e tuaga ha Niue ke he tau motu kehe he lalolagi. Kua fita he fai fakatutalaaga ki ai, tali mai he tau magaaho ne Ikipule ai a ia. Kua tutala mo e falu tagata ke he tau motu ko Saina mo Iapana, ke fakatū e taha ofisa hukui ha Niue ke he tau motu ia. Ti pihia foki ni e manatu ke he tauteaga nei, ke fai hukui a Niue ke he falu motu he lalolagi. Hūhū atu ai ki a ia, ko e hā ne nākai fina atu ai e Komisina ha Niue ki Niu Silani, ko e Lilifu ko Fisa Pihigia, ke hukui a Niue ke he fonoaga nei. Hai e tau kakano uho ma Esther, na ko au ne mau ke fina atu, ha ko e haaku kotofaaga foki ko e gutu vagahau ke he tau takitaki he atu Polinesia. Ti leva e onoono ki ai mo e tau puhala fenoga, ka e mua atu ke he tau puhala liliu mai, mailoga lahi foki, ko lautolu ne o atu ke he tau fono nei, ai ko e mena na fakaatā noa ni, maeke foki a lautolu ne ai la huki ia, tau faga mena pihia ti matakutakuina ke he tau vala ia foki, ka e mailoga lahi foki he magaaho la ka liliu mai, tuga ni fa logona ko e ki Niu Silani ne fai ke he tau MIQ ke he motu ia. Ti ai fia loto foki ni au, ke tuga pehē ka ha kua taute e haaku takitaki, ke mai taha pū ia, ke au po ke haaku fenoga. Ko e tau mena na fakatutala fakalaulahi mo Niu Silani, ti hoko mai ke he fakahikuaga, ko e fifiliaga magaaho ia ne taute ke taute pihia ha ko e mena tutala foki ke he motu ko Niu Silani, ke he falu tuga ne fa o mai he puhala, ka ko e haaku kitiaaga, ko e magaaho nei kua lata a tautolu, ke he ha tautolu a tau tagata ni, ke he tau fonoaga lalahi nei. Ti ko e pihia e onoonoaga fakalaulahi ki ai. Talahau mai foki e Palemia nākai fai tupe fakatufono kua amanaki ke fakamole ke he special envoy, ke fina atu ai ke he tau fonoaga nei he COP 26. Matutaki mo e tau vala tala hagaao ia ke he tau manatu fakakite he falu pulotu mo e tau takitaki ke lata ia mo e fonoaga lahi nei ke he tau hikihikiaga he matagi. Ko e pulotu ko Coral Pasisi taha he tau tagata fakatonu ke he tau takitaki he atu Pasifika. Ko ia ko e senior adviser ke he takitaki he matakau SPC. Kua hūhū atu ai ki a Coral Pasisi hagaao ia ke he haana tau manatu ke he tau mena kua amanaki ai ke kitia ke he fonoaga nei. Pehē a ia, fiafia kua kitia ke he tau magaaho nei, ko e tau fuata mo e tau fanau he tau motu lalahi he lalolagi, kua hanihani lahi ke fifili tonu e tau takitaki he tau kautū lalahi nei, ke fakamooli ha lautolu a tau maveheaga. Pehē a Pasisi, kua kitia foki tuai he tau atuhau foou nei e tau lekua tupu fakaofo, kua lauia ai e tau motu ha lautolu. Ko e tau faga mena kua nākai fa kitia tumau, tuga e tau afi vela, ka e ko e tau magaaho nei, ha ko e hikihikiaga he matagi, kua fa kitia tumau ke he tau tau takitaha. Amanaki lahi foki a ia ke fakakite e tau manatu he tau pulotu saienitisi, ke fakailoa, ke logona ai he tau takitaki, mo e lagomatai ke he tau fifiliaga ha lautolu ke he tau fonoaga nei. Ko e mataulu he faahi tapu nei, ne fakailoa ai he kautaha vakalele Air New Zealand, kua amanaki ke kamata he aho 1 he mahina Fepuali he tau ka hau, to nākai maeke a lautolu ke talia e tau pasese kua nākai moua ua e tau huki puipui. Ko e tau fifiliaga nei he kautaha Air New Zealand kua fakamalolō foki e tau taofiaga mo e tau hatakiaga he Fakatufono Niue, ke nākai talia ha tagata ke o mai ki Niue ka nākai moua ua e tau huki puipui ke he gagao Koviti-19. Pehē e takitaki he kautaha Air New Zealand ko Greg Foran, ko e tau mena foou a nei ke lata mo e tau faahi fenoga evaeva he lalolagi. Tokologa he tau motu kua manako ni ke he tau tagata fenoga evaeva kua moua e tau huki puipui. Manatu, kamata he aho 1 he mahina Fepuali he tau ka hau, to nākai maeke a koe ke heke he tau vakalele Air New Zealand, ka nākai moua e tau huki puipui haau. Ko e taha he tau kotofaaga foou he Palemia he motu, ke eke mo Chancellor he aoga pulotu he Pasifika Toga. Ko e Ikipule he Faahi Fakaako Tama, ko e Lilifu ko Sauni Togatule, ka fakauku e Palemia ke he kotofaaga foou nei. Kua amanaki ai ke foaki atu e kotofaaga nei ki a ia ke he aho ka foaki ai e tau fakamailoga pulotu he tau fanau fakaako he USP he mahina nei. Ne fakatutala ai e Lilifu Palemia mo Esther Pavihi ke he fakaholoaga News of the Week he aho Falaile he faahi tapu kua mole, hagaao ia ke he kotofaaga nei haana. Mua atu e fiafia haaku ke he Ikipule, Ikipule haaku ko Lilifu ko Sauni Togatule, ha ko ia ne kua age he lautolu, e Pro-Chancellor, Winston Thompson, mo e Vice-Chancellor, ne kua foaki age e lilifu ia ki a ia, ke taute ia e fakamooliaga ke he kotofa he Chancellor. So liga ko e mena fakamua la ia falateu kua fai mena pihia mai he aoga pulotu ia. Ti taute foki ke he motu ha taua. So, e, ne ia ne fiafia lahi au ke he Ikipule, ko ia ne nofo atu ke he tau fakatutalaaga foki. Ha kua amanaki ke taute ia e fakafoufouaga ia ke lata mo e kotofa ko e Chancellor. Pete ni he tō e uha ka e olatia e aho taitai he maaga ko Avatele he aho Faiumu kua mole. Ne futi ai e Pulepule Hopokigi e taha e haku tagata lahi, ko e 115 e kilo he mamafa. Pehē a Pule ke he BCN News, ko e 62 e tau tau moui haana he tau nei, mo e kua fiafia lahi a ia kua futi e ia e haku tagata nei. Futi e ia ke he vaka haana mo e lagomatai he tama taane haana ko Heston. Amanaki ke fakahoko e aho fakatātā ha Avatele Oneonepata he aho Faiumu he faahi tapu nei. Ti ua nimo ke tolotolo atu ke he maaga ko Avatele Oneonepata ke he aho Faiumu he faahi tapu nei, ke lata mo e ha lautolu a aho fakatātā. Pehena ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, nonofo ā mo e monuina e pō.